Ludung odokké silokké ngo appíngé kinnak silokké Aín Bírí gídung so Aín Bírípé supak rokompé ngolu lendakbong odokké, kaibusin ready kabong odokké ngolu supak Aín Bírí tolopé gíyé réngama silo, deko kapé namadung silo tolo deko Mising YouTuber gíyé odok, deko patta pattané tani gíyé appíngé ajjuko ríksuboyé kapé kapé ila duji appíngé ríksuboyé so kala dulangka réngama. Let's go, start now. Hello, Mising réngam odokké duksala gídodom sé, bulukké kangkanupé léko léngkan poyé, paruspé kangkítoka. Kangkanupé asi botollopé kangkanupé tolopé Aín Bírí gíné takamém kekon kesaklo ané ope dunggela so boríksudu. Oko, Kuli Tiniali ai, baibulu oko dolung lokkéné? Kuli Tiniali bona. Appíngé mane Aín Bírí gíné takamém boríksudu bona. O, appíngé bona, appíngé Kuli Tiniali ongé bai. Odokké so bulu katoka sémpé, nekeké niyompé kangkanupé Aín Bírí gíné takamém sémpé kangkanupé boríksudung, kai akosin dung, kaiké amin okkom dungéné? Mohon Patir ai. Mane bolokké gíné takamém boríksudu bona. So sabu omang aru ali kekonélasin dung aju. Baibulu Kuli Tiniali ongé bona ai. Oko jadéné baibulu? Dole. Dole baibulu? Patiré. Patiré appíngé mane sogong kabona. So sébulu Kuli Tiniali ané ope. So thank you. Sémpé kangkanupé, Mising réngamém boríksunam légapé, kapoka ngosin kanggela odokké sé dolung yame appíngé so yame bulu appíngé sémpé dagígamsula dung. So thank you for Kuli Tiniali dolung odokké sémpé kangkanupé kangkítoka appíngé lékoda. Sémpé kangkanupé kapé Mising génamém bomnamém bulu gégé pagela appíngém sémpé alloi gíné takamém borígamsula dung. So odokké réngama, sémpé gílang ngolu so tolopé gípíla kapolai. Hello, Mising réngam odokké aru koda sido ajjuko dukbatko mílo sosin aru ekta groupko ané ope lang abu ope kangkanupé sémpé boríksudung so kangkítoka tili, gétokkébo kangkanupé Aín Bírí gíné takamém sémpé bulu kumríksudung so boríksudung so bulu kapé kapé méla duji tatkílai. Kapé baibulu aidung ai? Oko, Kuli Tini, oko dolung ané? Ruwad dolung. Ruwad dolung ané ope mane, tolopé Aín Bírí gíné boríksudu bona. So appíngé aila boríksudung ai. Baibulu amin? Santona Taye. O, so sémpé kangkanupé ané ope larekpé daglengetola Ruwad dolung ané ope sémpé kangkanupé Aín Bírí lolad. Lolad ai. O, aidak sémpé. He, mímbír ope aidung ai? Kapé boríksunamé na? Bai o, amin okkom duna? O, baibulukké? Kolpona ai. So sémpé líné yakané gené kangkanupé gégetola sémpé kumríksudung Aín Bírí gínam. Gédu sokké appíngé bulu émpé kumríksudung. Kapé kaibulu aidung ai? O, appíngé mane boríksunamé bona? Acha, acha. Tato kapé silok Aín Bírí gínam boríksudu na? Aipé aidung. Aidag ai. So, sémpé kangkanupé tato bulusin kangkanupé Mising galuk gégetola appíngé kangkanupé, borígamsula dung ai Aín Bírí gínam na. So, tato pé okkoné sidé? Sém lénong marbang. Lénong marbang. Marbang. Lénong marbang. Marbang. Ai. So, ngolu kangkímang émpé ai. Sé leke attaré ai. So aidak sé kangkanupé appíngé tatkítupé lénong marbang émna émda gomin kangkímapé praibak sé bulu ai. So tato léko manbikíto. Mane boríksunam légang mandu. Boríksunam légang ngolu. Sé ngolu gateko motung Mising réngama. Odok légang ngolu cilik siala ngolu agí sugela. Ngoluk lola dolung légang ngolu so. Aru sisang ope, TMPK party kírísesin, ngoluko aru gíbomna gílangkamné ngolu sé, singko bukapké ngolu. Lénong marbang iliktan da bulu gambal légla ngolu silo. Mising lo, porompora dindo. Lénong marbang, lénong marbang ngolu silo. Sang ai kampu kalangkamné ngolu dampang légbidungé dé. Sas, airudo ai. Takam mising borin terbang rengam bor bunga. Rengam sidang turbo penle porin kabanga. Hello, Mising réngam odokké supa ngo dukpídakbong, sopo odokké katoka YouTuber ajoné aro mapíngdung, so, lédupé ríksuboyéku, so main gate sé ajjuko ngo lékol léngkanpé mangki, sido appíngé decoration ayamkabong, odokké already siro kolokké arombola dungkubong. So, Hello, Mising réngam odokké sobu ngokké YouTuber ajoném dekom ríksudung, bírokké. Suresh Dole, channel amin okko nokké? Suresh Dole ngai, bírokké channel amin sé okko namna. Sé okko nai? Odokké aro dung sé kaibu. Ngo dupé kapatínam kaibu. Hello, Asin Doying. Namaskar kaibu. Asin Doying ai appíngé kadak. Appíngém kumríksudung jonai sopu, appíngém mapo mangané lonyi sém. Mapo manganém bigela mota mota gíngabém jiku. So, asin odok appíngém kapanggelai. Ngolukké Polash Medok. Kangkaro na. Ainé ainé video ngom léngkan, ngolusin léngkan yé. Thank you, thank you. Odokké, odokké aru dung sé, Ronju kai bísin pura selfie langkolo busy ladung, appíngé bím sido Jonai so kapala méposudung. Odokké ríksubo baru Mising réngam, odokké supak bike rally already so nolu kapa dupa, supak bolokké thousand thousand ko dek ko so bike rally bolokké dukla gídungku, supak kapa kapa dukla gídungku so kaboi. Takam mising porin kebang rengam gorunga. Takam mising porin kebang rengam jokonga. Takam mising porin kebang rengam gorunga. Rengam sidang turbo panna porin kebanga. Rengam sidang turbo panna porin kebanga. Ain beriga, ain beriga. Nakor kor bopanna,Tarung ru bopanna,Ganga bopanna,Nimang bopanna,Kamola dungna rengam sidam puang ka bopanna. Kamola dungna rengam sidam tarung ru bopanna. Ai, ai lagi puto boy guys. Geger gine boga noris onjola bulu. Katin surgel gumung galai ngolu sisala.Geger gine boga noris onjola bulu.Katin surgel gumung galai ngolu sisala. Odokké sope gíné takam, silo Takam Mising Porin Kébang kébang sok gílang bola asinam kimo boruk sudung. Sila appíngé kindung, Takam Mising Porin Kébang, silo, mane Golden Jubilee 50 bosor ko ikabong. Sé 50 bosor ngolu ditak bérík sém, Ain Bérík sém ngolu ditak sém, ngolu sé ibo. Porin kebang ke aduan beriga, beriga, beriga. Porin kebang ke aduan beriga.EMPK turiarie. EMPK turiarie. Hello Mising réngam, odokké supak hok main pé hok pendel sok agér tarung appíngém gérobom dubong, odokké olo silo supak gate sok duar mukoli ikabong, odokké supak kangkítoka réngam appíngé gía dubong, odokké olo supak gate yabgo sikgé agér dém so bulu ika, odokké supak addíko bike rally gíné kídí dé sin dubung émna dungkubong, odokké supak sok agér tarung émin gérobom yébong, so kapala aru kokkom yéji. Ain berga, ain berga, porin kabang ke adung ain berga.Ain berga, ain berga, porin kabang ke adung ain berga. Komrek sulai takama. Borek sulai apunga. Kumrek sulai takama. Borek sulai apunga. Ain berga, ain berga. Hello Mising réngam, odokké supak. জিলা কেবাং আৰু আঞ্চলিক কেবাঙৰ বিষয়ববীয়াসকল, Murong okum bok bolo MLC duar mukoli so léngkanyé. Sémikang conductor da pass aibó. Bese college so ex principal. Duk sé taru sé kébé kam lupa. Siloké Takam Mising Porin Kébangké, Édé school dé kromanoye gíla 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 jetiya provincialise school dé, ME school dé provincialise iyé. Ora aku muko sekin dé até kopal nguluha aru hoku jinato. School khuliboné Medok Sir mé nopadung, Kumbang Sir mé nopadung, odo homoy do dormoha kamapé arombhoni boné hikhyok kídíngé Melai Mili, Jibon Dole, Rajen Mili, Biren Dole, bai Khogeswar Taye, Biren Medok. Émna bocongko, bala mapangam kumabo, Prabhat Phukan émnam BSc master ko honorary ngolu mikaika. Ngosin high school hokké porilenné, porilen nangkula high school isido. Édé bulum kuko nohen. Geger gine boga noris Anjana bulu. Katin surgel guminggalai ngolu sisale.Geger gine boga noris Anjana bulu.Katin surgel guminggalai ngolu sisale. Hello Mising réngam, odokké supak addíko duar mukoli ipénam dungaji appídém duar mukoli ingaptobong, odokké supak stage duar mukoli iyé duda édé ajjuk lédupé iyé, odokké so kangkíto supak tani aipé gathering dungkubong, so léko arasoké kangkítoka so, odokké yampo aru ériyé, karon yampo Chief Minister Sarbananda Sonowal bulang Himanta Biswa Sarma bíin gíyé, so appíngé yampo sin gílangka. Odokké supak kír pongkír pé appíngé supak gíangam dungkubong, odokké rikoba aru koda atér koko kídí dé sin duda, do bolopé léngkanyé, bolopé polai.